เจริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ถ่ายเสาร์วันที่ 9 เมษายน 2568 เมื่อวานนี้ก็ไปหน้าเนาะ หน้าพ่อครูถาแม่ครูเกต นิมนต์ไปฉันน้ำปานะนั่นละ สลัดอะไรอย่างเงี้ย สลัดผลไม้ เพิ่นโปะไว้ก็มีจิตศรัทธานิมนต์ครูบาอาจารย์ไปฉัน แล้วก็ถวาย ปัจจัยมานำแน่ กับผลไม้เนาะ ผลไม้นี่เป็นของพ่อหลวงแม่ตุ้ม หรือว่าคุณนี่อย่างอยู่ทางอุดรก็มีนั่นแหละ พระทำบุญมาทั้งสี่วัด แล้วก็โมทนาบุญนำผู้มีจิตศรัทธา เนี่ย ทำบุญกุศลสะสมไป บางทีมันมีเข้าใจแน่ การฟังเทศน์ฟังธรรม ก็อาศัยบุญนี่แหละ ทำกิจกรรมนี่แหละนะ ฟังเทศน์ฟังธรรมไปนำ มันก็เฮ็ดให้จิตใจเกิดปีติ ปลื้มปีติขึ้นมาได้ การได้เห็นสมณะ การได้เห็นนักบวช มาอยู่ในเฮือนในซาน เฮือนซานเจ้าของ มันเป็นมงคลนะ เพิ่นว่าได้เห็นสมณะเป็นมงคลสูงสุดนะ ได้เห็นพระก็เป็นมงคลได้ แต่บางคนก็เห็นก็มี มีเป็นมงคลก็มี เห็นพระก็อาจสิเป็นบาปก็ได้ เป็นตัวซวยก็ได้ นะ เห็นพระแล้ว โอ้ย ซวยละ เขาว่า สิไปหายิงนก นายพรานนั่นละ โอ้ย เห็นพระ เห็นไหมบ่ สมัยพุทธกาลเห็นพระก็ไปล่าสัตว์นี่ก็ โอ้ย ซวยแล้วกู ไปก็บ่ได้อีหลี สูนได้ บัดนี้เห็นบ่ มาสูนใส่พระ กลับมา มาเห็นอีก เห็นบ่ ในพระไตรปิฎกนะ ไล่พระ ไล่จี เอาหมาหั่นละ หมาไล่พระ พระก็หนีขึ้นต้นไม้แล้วเนาะ ย่านตาย เพิ่นย่านเจ็บ มันบ่ยอม เอาไม้ไปทัง ไปทัง จีวรแล้วมันก็หลุดลงมา หลุดลงมาคลุมตัวนายพราน หมาก็นึกว่านายพรานนี่เป็นพระ ก็รุมกัดเลย เห็นบ่ รุมกัดตายเลย นี่แหละกรรม เห็นพระแล้วผัดคิดไม่ดี เห็นบ่ มันมีนิมิตไว้ เห็นสมณะแล้วเป็นมงคลได้ เห็นสมณะเป็นมงคลก็ต้องเห็นด้วยปัญญา เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นแหละ เห็นบ่ เห็นด้วยปัญญา มันก็ ได้ประโยชน์ แต่นั้นชีวิตที่เฮาดำรงอยู่นี่นะ มีประโยชน์ทั้งหมด บ่ว่าเรื่องดีเรื่องร้าย อิหยังสิเกิดขึ้น เหตุการณ์สุข เหตุการณ์ทุกข์เกิดขึ้น เป็นผลดีเสมอ มันก็คือเฮาได้เรียนรู้ เห็นบ่ ได้โผก็ดี ก็ได้เรียนรู้ว่า โอ้ มันเป็นทุกข์ ได้รู้ก็ดี รู้ดี รู้ไม่ดีก็ดี แล้วมันได้เรียนรู้อันเดียว แต่คนบ่ฮู้จักก็เรียนรู้บ่เป็นอีก บ่ฮู้จักเรียนรู้อีก คือบ่ฮู้จักเรียนรู้ก็บ่ฮู้จักเรียนรู้ด้วยปัญญาหั่นล่ะ ก็บ่ได้ประโยชน์ ชีวิตเฮาเนี่ย โอ้ย มีประโยชน์ทั้งหมด เจอคนด่าคนชมนะ อย่าไป โอ้ย วิตกกังวลอีหยังดอก ใช้สติปัญญาเรียนรู้ไปตั๋ว แม่นบ่ คนด่าก็แฮ่งได้เรียนรู้ใจเจ้าของนะ เห็นฮู้กำลังเจ้าของแล้ว โอ้ กูยังทุกข์อยู่ ก็กูยังโง่อยู่เด้ ก็ได้เรียนรู้ตั๋ว แม่นบ่ บ่ได้เอามาเรียนรู้นะ ก็เลยบ่ได้ เกิดผลดี บ่ได้ประโยชน์ เห็นสมณะก็บ่ได้ประโยชน์ แฮ่งให้เจ้าของได้เป็นบาปเป็นกรรม เห็นพระ แทนที่เรามีปัญญา เห็นบ่ จั่งว่านี่แหละ ผู้มีปัญญาก็เห็นหยังได้ประโยชน์หมด เห็นสมณะแฮ่งได้ประโยชน์แล้วเนาะ แฮ่งได้อยู่จอเพิ่น อยากไปสอบถามความรู้จากเพิ่น เพิ่นคือสงบแท้น้อ เห็นบ่ คือผู้มีปัญญาหลายคืออุปติสสะ อุปติสสะก็คือสารีบุตรนั่นล่ะ ผู้มีปัญญามาก เห็นพระบิณฑบาต คือพระอัสสชิเนี่ยนี่ บอกเพิ่นย่างสำรวมบิณฑบาต บ่ได้แกว่งแขน บ่ได้เหลียวซ้ายเหลียวขวา เห็นบ่ พระมันมีวินัยได้ เห็นบ่ นั่นล่ะ โอ้ เป็นตาเลื่อมใสศรัทธาเนาะ พระ รูปนี้ เพิ่นย่างแบบสงบเสงี่ยม มีสตินะ เขามองด้วยปัญญา เขาเกิดบุญได้หั่นนะ บางคนเห็นพระมาบิณฑบาตว่า มาขออีกแล้วพระอันนี้ ว่าให้ไกลๆ นี่แหละ มันมอง บ่แม่นมองด้วย บ่มีการศึกษานะ มองแบบ มองแบบอกุศลนี่แหละ บ่ได้ประโยชน์จากการได้มาพบนักบวชหรือพบสมณะ ก็เลยบ่ได้การศึกษาเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์กับเจ้าของ บ่มีปัญญาอาศัยการเรียนรู้ เพิ่นคือสิบ่ทุกข์เนาะ พระนี่มาบวช เพิ่นบ่ได้มีเรือนอยู่หั้นนะ เป็นผู้ออกจากเรือน มีกุฏิอาศัยว่าศรัทธาชาวบ้านสร้างขึ้น ในวัดก็เป็นของสาธารณะ แม่นบ่ ส่วนรวม บ่ได้มีของผู้ใดผู้หนึ่ง เมื่อมีบุญมีงานมีหยังก็มารวมกัน สงเคราะห์ในวัดเนี่ย มาทำบุญเนี่ย ก็คือทำบุญ ผ้าป่ากฐินนี่ก็คือทำบุญ หาปัจจัยมาให้ส่งเสริม นั่นแหละ ส่งเสริมวัตถุนะ ปัจจัยสี่ มีพระที่บวชอยู่วัดนี่ได้ใช้จ่ายให้ดำรงตน เพื่อเผยแผ่คำสอนพุทธเจ้า ดำรงตนอยู่ด้วยความสะดวกสบาย เห็นบ่ บ่มีหยังเป็นของไผ ชาวบ้านมีจิตศรัทธาก็มาร่วมกันทำบุญ หั้นนะ ที่เฮาเว้ากันนั่นล่ะ ว่าทำบุญ หั้นนะ มาวัดมาวา นะ ก็นี่แหละคือการเห็น ประโยชน์ในพุทธศาสนา การเห็นประโยชน์จากการเห็นพระ เห็นพระ เฮาได้ประโยชน์หยังแน่ เห็นบ่ ในการศึกษาชีวิตเจ้าของอยู่ มันเป็นทุกข์ย้อนหยัง เนื้อหาสาระสำคัญก็อยู่หม่องการก่อให้เกิดปัญญา หม่องนี้ก็คือก่อให้เกิดการศึกษาเรียนรู้อันนี้ล่ะ นั้นผู้บ่เข้าใจ บ่เข้ามาเรียนรู้ มันก็บ่ได้ประโยชน์ ว่าละ ก็มีความเห็นต่าง มีความคิดต่าง เห็นพระก็อาจสิคิดแบบบาปก็ได้ หรือว่าคิดแบบบ่สนใจก็ได้หั้นนะ เฉยๆ ก็มี เห็นบ่ ก็เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นไปหั้นละ บ่ได้มีคิดที่จะทำบุญดอก บางคนก็เห็นพระก็อยากทำบุญ พระไปร้าน ไปหั้นไปนี่หั้นนะ โอ้ มีโอกาสแล้วมา ซื้อของ บางคนก็ได้บาปได้ พระอีหยังมาหย่างห้าง มาหย่างร้าน โอ้ พระอยู่ในป่าพุ้นตั๊ว คนคิดไปในนั้นก็มี โอ้ย เพิ่นจำเป็น เพิ่นมาซื้อของ ไปเฮ็ดหยังน้อ โอ้ สร้างอันนั้นสร้างอันนี้ โอ้ ข้าน้อยทำบุญนำแน่ เนี่ย ก็ได้บุญแหละ แม่นบ่ บางคนคิดแนวนี้ โอ้ย เห็นพระก็บ่มีปัจจัยหลาย ก็ โอ้ มีน้ำสักขวดถวายเพิ่นก็ดี แต่ก็หายาก เห็นอยู่บ่ เฮาเข้าไปแต่ละหม่องมันเซยแต่ละคน บ่มีได้ มีแต่จิตคิดเสีย ซอยสงเคราะห์ คือครูบาอาจารย์เพิ่นอธิบายให้ฟังว่าเพิ่นเห็นพระนี่ โอ้ย เพิ่นอยากถวาย อันนั้นแหละคือจิตใจที่เป็นบุญกุศล จิตใจที่มันมีนิสัยไปในทางธรรม นี่เฮาคิดแนวนั้น เฮาจังสิได้บุญ ได้เห็นพระ เฮาก็สิได้บุญ เห็นพระนี่ได้บาป บ่ได้คิดคือผู้มีปัญญา ผู้มีบัณฑิต สิซอยให้เพิ่นแหละ เปลืองเงิน เพราะว่าเห็นพระไปโรงพยาบาลเนี่ย ไปคลินิกเนี่ย เอ้ย บางคนเห็นบ่ บางเทื่อเฮาเคยเห็นอยู่ ไปเจอคนจัก เพิ่นก็ซอยได้ ออกค่าใช้จ่ายให้รักษาพระคุณเจ้า แม่นบ่ หมอบางคนเขาก็บ่เอาก็มี รักษาพระ รักษาฟรี ทำบุญ เห็นบ่ บางคนก็เอา ก็บ่ได้ว่าได้ พระก็บ่ได้ว่า เพิ่นซอยก็ อ้าว สาธุ หมอบอก รักษาฟรีก็สาธุ เห็นบ่ คือว่าจิตใจเขานะ เห็นบ่ ใจหั้นได้เป็นบุญนะ เห็นบ่ มีโอกาสเห็นพระ ไปหั้นไปนี่ มีนั้นบ่ เห็นพระไปซื้อของก็ตำหนิ พระอีหยังมาหย่างอยู่ในเมือง โอ้ย มันยุคสมัยที่ต้องจัดการบริหาร บางเทื่อ เห็นบ่ คือเฮาเว้าหั่นล่ะ บางเทื่อมันก็มีเพิ่นมา จัดการดูแล เฮ็ดบ่เป็น เฮาก็ต้องได้จัดการเอง บริหารเอง เงินทองอีหยังในวัดคอยดูแล ให้ญาติโยมดูแล ก็วิตกกังวลเป็นทุกข์ หรือว่ามีสังก็เอายึดเอาว่าของกู ก็เป็นเปรตอีก เนี่ย ส่วนมากเป็นเปรต คนมายุ่งเกี่ยวกับเงินวัดน่ะ สิยัดใส่ตัวกู เอาเองไปเนาะ เห็นบ่ มีแต่พระ มีแต่ชีนี่ก็เป็นเปรตได้ เอาเงินวัด เอาเงินพระมา ก็มาเฮ็ดให้เจ้าของได้รับความสุขหั้นนะ หาซื้อกามหั่นล่ะ เห็นบ่ บ่ได้รู้จักศึกษากามว่ามันเป็นโทษ เขาถวายปัจจัยมากก็เพื่อว่าสงเคราะห์ให้พระสงฆ์นี่มีปัจจัยสี่ดู อยู่ได้สำหรับภาวนาที่เฮาสวดกันนะ ให้มันมีจิตใจระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าแบบนี้ เฮาเป็นสมณะนะ แล้วก็สอนออกไปก็ผู้มีศรัทธาเข้าใจก็อยากออกบวช เห็นบ่ อยากฝึกจิตใจระงับจากกามทั้งหลายเด้ เห็นสมณะแล้วได้ประโยชน์ เห็นแล้วเกิดปัญญา เกิดความสงบในใจ ได้กราบไหว้พระ มันใจมันน้อมไปในบุญเนี่ยนะ ให้เฮาพัดมองบุญมองพระ บางคนก็มองตำหนิ โอ้ พระอันนี้ดี พระอันนี้บ่ดีนะ ถ้าดีแล้วก็มีความสุข อยากทำบุญนำเพิ่น อยากทำบุญกับหลวงตาแก่ๆ ว่าทำบุญก็กับเณรน้อยๆ เนี่ย หัวส่ำกำปั้นเนี่ย สิมีได้บุญหลายหยัง เพราะว่าได้คิดไปหั้นนะ นี่แหละมันบ่มีความเสมอภาคในใจเจ้าของอะนะ เฮามีเหตุปัจจัยหยังทำบุญได้กับเนื้อนาบุญ บ่ว่าพระ บ่ว่าเณร บ่ว่าชี บ่ว่าผู้รักษาศีลน่ะนะ นี่บางคนเขาเห็นแม่ชีเขาก็ยังทำบุญ เขาก็เบิ่ง เขาก็เลอะ เนื้อนาบุญ เป็นตาทำบุญอยู่บ่ แม่ชีผู้โวเพเว นินทา โอ้ย บ่เป็นตาทำบุญเนี่ย ก็คือเดียวกับพระนั่นแหละ เฮาก็เบิ่งพระเป็นตาทำบุญนำบ่ เพิ่นเอาปัจจัยไปเฮ็ดหยัง เพื่อประโยชน์อยู่บ่ เนี่ย ก็เลือกดี ก็ชื่อว่าเลือกเนื้อนาบุญดี ก็แสดงว่าเฮาก็มีปัญญาแม่นบ่ เฮาก็มีปัญญาในการที่จะรู้จักแล้วว่าอันนี้มันมีประโยชน์ คือเลือกกินข้าวนี่แหละ อันหยังมันมีประโยชน์เฮาก็กิน แม่นบ่ หยังบ่มีประโยชน์ก็อย่าไปกิน เหล้ายาเนี่ยนี่ ไปกินเนี่ยหยัง มันทำร้ายทำลายร่างกายเจ้าของ เนี่ย ไปทำบุญก็ซอยคนนั้นซอยคนนี้ ก็ซอยบัณฑิต แม่นบ่ ซอยผู้ที่มี ที่เป็นคนดี แม่นบ่ ที่ว่าตามโลก แม่นบ่ ซอยคนดีก็คือคล้ายๆว่าส่งเสริมให้คนเป็นคนดี คนดีในสังคมหลายมันก็มีความสุข คนโสหลายมันก็ทุกข์ ก็เบียดเบียน บางเทื่อส่งเสริมคนโส เขาก็แว้งมากัด ก็คือชาวนากับงูเห่าหั่นล่ะ เห็นบ่ อย่าซอยเขาหลาย ใจดีหลายหั่นนะ ซอยศัตรูเนี่ยนี่ โอ้ย สงสารเขาเด้ งูเห่านี่มันหนาวอะ อุ้มมันขึ้นมา ซอยมัน พอมัน โอ้โห มีความอบอุ่นเนี่ย ก็มันเห็นเป็น โอ้ มันมีหยังวะนี่ แหม มันมีที่หูได้ว่ามันคนนี้ซอยหั่นนะ เนี่ย นั่นแหละ คนพาลบ่ได้เห็นดอกว่าเพิ่นมีบุญคุณหรือบ่มี ว่าแต่เฮ็ดให้กูสูน กูโกรธ กูก็ ฆ่าได้ เห็นบ่ ฉันรู้ราคาแม่ได้บ่ เป็นย้อนกิเลสตัณหา มันอยู่จิตใจทั้งหมด อย่าไปเว้าถึงการที่ว่ารู้คุณรู้โทษอีหยังดอก ถ้าคนบ่มีศีลธรรมแล้วมันก็ทำร้ายล้างกันได้หมดล่ะ บ่เว้นแม้แต่แม่แต่พ่อครูบาอาจารย์ นั้นธรรมะเป็นสิ่งสำคัญให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ในใจเจ้าของ เราสิเห็นประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็วางใจได้หั่นล่ะ มันมีประโยชน์หมดเลย บทเรียนของชีวิต เผชิญเหตุการณ์ที่เป็นทุกข์มา ที่เป็นสุขมา มันก็แค่สังขารที่บ่เที่ยงเกิดดับ บ่ควรยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นี่แหละชีวิตมันเรียนรู้ มันก็ฉลาดขึ้นแหละ เอาจริงเอาจังหยังน้อกับชีวิต จักหน่อยก็ตายแล้ว คือบ่ฝึกใจให้มันสงบระงับจากสิ่งต่างๆ เรียนรู้ธรรมชาติของจิต บ่ให้มันหลงไป เป็นสุขเป็นทุกข์กับรูปเสียงกลิ่นรส กับผัวกับลูกกับวัตถุ เงินทองเข้าของ นี่ยังเป็นของเฮาแน่นอ จักหน่อยก็ต้องพลัดพรากแล้ว เนี่ย ย้ำเตือนใจเจ้าของทุกวัน ทุกวันเถิด เห็นบ่ สวดกันอยู่นะ อภิณหปัจจเวกอะ เราต้องพิจารณาทุกมื้อ ทุกมื้อ ความตาย ความแก่ ความเจ็บ ความพลัดพราก แล้วก็กรรม กรรมเป็นของเจ้าของ กรรมดีกรรมชั่วนั่นน่ะ เราต้องได้รับ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าเหตุปัจจัยหั่นล่ะ ต้องสูญเสีย ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ดีแน่ บ่ดีแน่ มีกรรมหล่อเลี้ยง มีกรรมที่ต้องหลีกหนีบ่ได้ ว่าง่ายๆไป อาจสิตายมื้อใดก็ได้ ได้กรรมส่งผลมา เนี่ย เรียกว่าอุปฆาตกรรม กรรมมาตัดรอนได้ ให้ตายได้ นั้นทุกคนมีกรรมเป็นของเจ้าของ บ่ควรประมาท ควรสิดำรงตนอยู่ด้วยความเข้าใจ ด้วยปัญญาตรงนี้แหละ ทีนี้เราสิศึกษาชีวิตได้แนวใด โดยที่บ่ให้ไหลไปกับความหลง กับสังขาร นี่แหละคือทางออก ก็คือการเรียนรู้ธรรมะ เรียนรู้โลกุตตรธรรม ธรรมคำสอนที่สอนให้พ้นโลก มันเป็นธรรมที่เรียนรู้อุปาทานขันธ์ เรียนรู้ความจริงในตัว ในใจเจ้าของนี่แหละ นะฮะ ความสุขกับผู้นั้นผู้นี้ เรียนรู้ว่าอาการ การปรุงแต่งของจิตเนี่ย เกิดจากความโง่อะนะ ที่ ปรุงขึ้นมา บ่แม่นว่ามันปรุงบ่ได้ดอก คิดบ่ได้ดอก แต่ว่าอย่าไปหลงอะนะ ให้มีสติปัญญาเรียนรู้ความคิด คิดดีอะ เป็นสิ่งที่ควรคิดนะ แต่อย่ายึดในความคิด ให้คิดดีไป หมายถึงการกระทำในโลกก็ต้องทำดีแม่นบ่ อยู่นำเดียว แต่อย่ายึดนะ ให้ใส่ใจ ให้ใส่ใจกัน อยู่กันแบบใดบ่ให้ทุกข์ ใส่ใจในศีล ใส่ใจในธรรม ใส่ใจในทาน มีหยังให้ทานเนาะ เนี่ย มีส่ำนี้ เหตุปัจจัยส่ำนี้ก็ให้ไป อย่าไปเบิ่งผู้อื่น เบิ่งกำลัง กำลังทรัพย์เจ้าของ กำลัง ปัญญาเจ้าของ กำลังปัญญาเนี่ยมันสำคัญอยู่ มันมีปัญญาแล้วมันก็ฮู้จักให้ทานนั่นล่ะ ฮู้จักเลือก ฮู้จักเลือกให้นั่นล่ะ แม่นบ่ เนี่ย ปัญญายังว่าสำคัญอยู่ เห็นบ่ ความเห็นน่ะนะ ความเห็นถูกต้องในหลักคำสอนพุทธศาสนา ความเห็นถูกต้องในวัด วัดมีไว้เพื่อหยังนอ เฮาบวชเข้ามาเพื่อหยังนอ น่ะ มันก็ให้คำตอบได้แม่นบ่ จัดงานแต่ละงานก็มีแต่การมัวเมากัน มีแต่การกินเหล้าเมายา จัดพิธีกรรมเนี่ยนั้นเนี่ยนี้ ว่าสิเป็นบุญใหญ่ เอาคำว่าบุญมาอ้างมาล่อ แต่การกระทำมันเป็นไปในทาง กิเลสนะ นี่แหละ มันถูกต้องอยู่บ่ ผู้บ่ศึกษาให้เข้าใจก็สิคิดว่าถูก เพราะว่าต้องมีหมอลำละ เห็นบ่ ประชุมเดียว เอาอยู่บ่หมอลำ บุญบ้านเฮา บุญวัดเฮา ผู้ภาวนาเป็นมีอยู่สองคนสามคนเนี่ย บ่เอา เพิ่นผู้บ่ฮู้จักภาวนา บ่ฮู้จักการปฏิบัติธรรมละกิเลส โอ้ย พากันยกซึบลึบเป็นโลดแหละ คนหัวหงอกๆ หั่นล่ะ แฮ่งตัวดี ผู้เฒ่าหั่นล่ะ อันนั้นแหละเด็กน้อย บ่แม่นผู้ใหญ่ได้หั่นนะ เด็กน้อยได้หั่นนะ อนุบาลได้หั่นนะ อยากมัก อยากเบิ่งหมอลำหั่นนะ เด็กน้อยในทางธรรมได้หั่นนะ เบิ่งดีๆ เณรน้อยบางเทื่อเขายังฮู้จักธรรมกว่า เห็นบ่ คนเกิดมาเขาเห็นทุกข์ โอ้ย อยากบวชเด้ เด็กน้อยบางคน 5 ขวบ 7 ขวบ ผู้เฒ่าหัวหงอกพัด โอ้ย มีบุญมันต้องมีหมอลำ แหม มี เอาลำซิ่ง คณะนั้นนะ สาวงาม เพิ่นว่า เพิ่นคิดไปเนี่ยนะ คนเกิดมาเด็กน้อย 5 ขวบ 7 ขวบ โอ้ย มีแต่ทุกข์ บ่เอา บ่อยากเอาเมีย บ่อยากเอาภาระมาแบกไว้ อยากบวชเด้ เนี่ย บ่แม่ บ่พ่อ เอ้า มันคือคิดในนี้เนาะ บักอันนี้ เขาว่า แม่นบ่ มึงคือปึกแท้ เขาว่าได้ ผู้เฒ่าบางคน บัด จะไปบวชเฮ็ดหยัง มีแต่คนหมดปัญญาหั่นแหละไปบวช เขาว่าได้คิดไป ทำมาหากินบ่ได้แล้ว คนหนีไปบวชน่ะ คนอกหัก คนเมียถิ่มแน่ เขาว่าละ ไปบวชให้หมด คนมีปัญญา คนเก่ง เขาทำมาหากิน เขารวยขึ้นมา เห็นอยู่บ่ เขาว่า โลกเขามองเห็นแนวนั้น เห็นบ่ นี่แหละ บ่ศึกษาก็บ่มีปัญญาเข้าใจในหลักคำสอนพุทธเจ้า บ่ฮู้จักวัด ดังนั้นเข้ามาศึกษาให้เข้าใจ เฮาสิเห็นความจริงของชีวิต ความโง่หลงของเจ้าของ ความสุขแท้อยู่ในใจ ที่บ่ต้องอาศัยสิ่งใด นั่นล่ะนิรามิสสุข มันโง่หลงกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ในโลกนี่นะ เนี่ย ปราศจากความหลงในเหยื่อ มันก็ปราศจากความทุกข์นั่นล่ะ ก็คือปราศจากตัวตน ที่สิสร้างความเป็นเฮาขึ้นมา เปิดเผยรูปเสียงกลิ่นรสอยู่ในนี้ล่ะ นี่อาศัยปัญญาความรู้ ฝึกฝนจิตใจเจ้าของ เจริญสติ มีความระลึกรู้ แล้วก็พิจารณาเรื่องราวชีวิตผ่านมา แล้วก็เอาปัจจุบันบัดนี้ เอาปัจจุบันให้มันเห็นธรรม เมื่อเข้าใจแล้วนะ นี่มันก็สิได้ปฏิบัติ เห็นบ่ สำคัญต้องเข้าใจ เรียกว่าความรู้ วิชาหั่นล่ะ เห็นบ่ ความรู้คือวิชา ปัญญา เมื่อมีความรู้ มีวิชา มีปัญญา มันก็คล้ายๆ ว่ามีอาวุธ มันก็ต่อสู้กับความหลงในรูปเสียงกลิ่นรสได้ล่ะ ปัญญาธรรม มันก็บ่ทุกข์ บ่หลงเป็นตัวตน บ่เป็นสัตว์โลก โอ้ นี่เนาะ ทางพ้นทุกข์เนาะ คือการเรียนรู้ใจเนาะ ก็เห็นแหละ สิหลงอย่างในรูปร่างกาย มันมีได้ เห็นว่ามันมีประโยชน์เลยบัดนี้ ที่คนหลงกันก็หลงในสิ่งปรากฏ หลงในรูป ว่าร่างกายเจ้าของงาม เจ้าของหล่อ เจ้าของรวยนั่นเนี่ยนะ แล้วก็ว่ามีความสุข แท้จริงแล้วมันก็ต้องแก่เสื่อมไป ตายจากสิ่งที่เจ้าของมีทั้งหมด บ่ได้หยัง อุปาทานขันธ์คือความยึด มันก็มีต่อไป ตัวตนหั่นนะ นี่แหละ ตัวที่จะพาเกิดไป เพราะยังยึด เพราะยังมีกิเลส กิเลสก็เลยกระทำสิ่งต่างๆ ไป ด้วยความมีตัวตน ก็ยึดไปแหละ ก็เรียกว่ากรรม ทำกรรมก็ต้องได้รับผลกรรมไป เวียนว่ายตายเกิดไปตามกรรม นี่เฮาก็มาตามกรรมคือกัน เห็นบ่ แล้วกรรมของเฮาถือว่าเป็นบุญกรรมอยู่ ได้มาเกิดมาเจอพระพุทธศาสนา ได้เจอคำสอน อาจสิพลิกจิตพลิกใจให้เฮาได้มีมุมมองที่ถูกต้องได้ เปลี่ยนได้ เห็นบ่ เปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวนี้ชั่วมาส่ำใดมันก็เปลี่ยนได้นั่นแหละ มันอยู่ในตัวเจ้าของที่เปลี่ยนอยู่ปะ มันไม่ได้อยู่นำผู้อื่น โซก็เปลี่ยนได้ ดีก็เปลี่ยนเป็นโซได้คือกันนั่นแหละ นี่ไปดูทั่วกัน ว่าแต่เจ้าของมีความเข้าใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่มันบ่สายเนาะ นี่บ่ย้ายบางคนได้มาฟังธรรมหลวงพ่อก็ โอ้ย ข้าน้อยเกือบตายก่อน บ่เคยได้ยินในนี้ อันนี้เนาะ พุทธศาสนาเพิ่นสอนในนี้เนาะ วัด ข้าน้อยเข้าวัดมาตลอด เมื่อปีสี่ศาสตร์ก็ยังบ่ได้มีพระคุณเจ้าสอนเรื่องอุปาทานขันธ์ เรื่องทุกข์ มีแต่สอนให้เฮ็ดบุญ เอาดอกไม้มาวันพระ เอามาสมาทานศีล เอามานอนวัด ไม่ออก นอนก็ไม่ได้รู้เพลินแล้วเนาะ ทำวัตรสวดมนต์ไป คุยแอ่นเดียวกับเว้านินทาเดียวแล้วบัดนี้ มื้อเช้ามาก็มื้อแล้วก็ว่าได้บุญ คิดเอาหั่นนะ คิดว่าได้บุญ มันเป็นการปรุงแต่ง เห็นบ่ บ่ได้รู้เรื่อง ไปสุดๆขาวมาเมือเฮือน ว่าได้เห็นลูกเห็นหลาน จานซ้ำแสกะละมังอยู่บ่ล้างก็สูนแล้วบัดนี้ อ้อ สูเนี่ย คือบ่ฮู้จัก กูไปวัดมา จำศีลคืนหนึ่ง อยู่เฮือนแนวใดวะ เนี่ย คิดไปปรุงแต่งไป บ่เห็นว่ากิเลสครอบงำจิตใจอยู่ เห็นบ่ ฉะนั้นเนี่ย ความบ่เข้าใจในคำสอนพุทธเจ้านี่แหละ ตัวร้ายกาจ แม้อยู่วัดก็ตกนรกได้ ถ้าผู้เข้าใจแล้วแม้อยู่ใสก็ภาวนาได้ แม่นบ่ เผชิญทุกข์อยู่ก็มีธรรมะได้ ยอมตายได้เพราะธรรม บ่ทำซั่ว เขาสิบีบคั้นให้ทำซั่วก็บ่ทำได้ มันสิมีผลกรรมของเฮา เห็นบ่ เพราะว่าศรัทธาในธรรมแล้ว ยอมตาย มอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้ว มีหลักใจที่มั่นคงในธรรม เนี่ย ดังนั้นละตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ทำกรรมใดก็ตนได้รับกรรม กรรมของไผกรรมของมัน บ่ต้องไปกังวลกับผู้นั้นผู้นี้ บ่ต้องเป็นห่วงลูกห่วงหลานดอก กรรมเขาเฮ็ด เขาดีก็บอกทางดี คือเขาเว้าเนี่ย คือพุทธเจ้ามาบอกนี่ ส่วนเขาทำบุญแหละ เขาได้บุญ คือเขาขึ้นสวรรค์ก็ซอยเขาละเบิ่ง มีแม่นว่าจะได้ พระบ่บุญ บัดว่าจะได้เงินหลายแท้พระอันนี้ ไม่มีแม่น มาทำบุญ บางเทื่อเห็นบ่ คนบ่เคยทำบุญจักเทื่อดอก ขอตายจังทำบุญแน่ จังมาจัดงานแล้วก็มานิมนต์พระขึ้นเฮือนก็เฮ็ดหยังบ่เป็นได้บัดนี้ บ่เข้าจอวัด จอวัดแล้วเข้าจอพระ ย้านพระอีก นั่นเห็นบ่ เห็นสมณะแฮ่งย้าน บ่เคยเฮ็ด คือกันนั่นแหละ เอ้า คือกัน คนคือกันหมด เห็นพระซื่อๆอยู่ บ่รู้จักไหว้ ชาวบ้านเฮาบ่รู้จักเอาบุญนั่นแหละ ว่าง่ายๆ บ่รู้จักเรียนรู้ใจเจ้าของว่า โอ้ย เห็นพระแล้วใจมัน เคารพนอบน้อม นี่เป็นบุญได้หั่นน่ะ เห็นบ่ ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นบุญ แต่บ่รู้จักบุญ คือว่าบุญนี่ต้องไปวัด เอาวัตถุไปให้ทำพิธีกรรม ขวนขวายช่วยเหลือกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เป็นบุญ เห็นบ่ เนี่ย เป็นบุญหมดละ สร้างถนนหนทาง สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล สาธารณประโยชน์น่ะนะ เป็นบุญ บ่ว่าแต่เฮ็ดในวัดดอก คือความช่วยเหลือ คือความสร้างประโยชน์ให้สังคม ถือว่าเป็นบุญ เข้าใจในบุญแล้วมันก็ นี่แหละ ฮู้จักเฮ็ด ฮู้จักเอาบุญแหละ นี่พอเห็นพระก็ฮู้จักเอาบุญ สังคมมันมอง เพราะบัดเขาเฮ็ดพัดเบิ่งเขาแปลกๆเลยเนาะ เห็นบ่ โยมบางคนเห็นพระ โอ้ย ฟ้าวนอบน้อมมา คนอื่นมองแปลกๆได้ เฒ่าอันนี้เขาว่า เห็นดู เห็นบ่ อุบาสกอุบาสิกาอยู่ในวัดนี่นะ มีความนอบน้อมกับพระ พัดคนมาเห็นพัด โอ้ บ่กล้าเฮ็ด บ่กล้าเฮ็ดแบบนี้ได้ คือว่าลดโตลง คือว่าบ่ยอมอะนะ